السلام علیکم دوستو۔ واہ واہ ہے، اللہ بادشاہ ہے، کاگلاں دی ٻیڑی ہے، مکوڑا ملاح ہے، لوک پئے چڑھدن تے ساݙی وی صلاح ہے۔ کیڑی سیج تے ستی پئی ہے، اٹھ سراندی ݙتی پئی ہے، ول وی شودی پٹیندی پئی ہے، جو سراندی جھکی پئی ہے۔ کیڑی ٹری سیل تے کر کے لمبڑے ہتھ میاں، نالوں شودا ہاتھی لنگھا، دٻ کے مارس لت میاں۔ ہاتھی دل وچ آکھیا، اتھوں نہ لنگھساں وت میاں۔ آکھیا، ساکھ تھیا، ہݨ تک ٻہوں بھونگا لتاڑیاں نی، اڄ جوان ݙتی ہئی مت میاں۔ تے ڳل نال ڳل اے، پھل نال پھل اے، کاشماں پری ہے، دیہاں دی چوکی اے، خالی ہو ہوا ہے، اللہ وݙا بادشاہ ہے۔ چھم چھم چھم، گھوڑا آ ڳیا میدان، چاندی دا ہنا تے سونے دا لغام، نہ ہک لقمہ صبح، نہ سو لقمے شام، نہ ہک یار پختہ، نہ سو یار خام۔ اڳوں لنگھی کاوݨی، پچھوں لنگھا کاں، چھی گلیلا ماریا، راوی تے چنہاں، تے ٻیر کوں ماراں لاکڑا، تے کر کر پوون رواں، تے اڳوں آہدا ٻیٹھے سئیں کہ طوطے دا بھنا چوکڑاں، تے کاں دی بھنی ٻانہہ۔ ہیڑاں ٻیڑاں، ڳیڑ ڳویڑاں، جی آکھو تاں قصے دا منڈھ چھیڑاں، آکھو جی۔ جیوو جی نال، دشمن مرے ڈھڈ دی پیڑ نال، جے ایویں نہ مرن تاں مرن ساوی ہریڑ نال۔ جی نال جی جناب، تہاݙے منہ درود، تہاݙے منہ گلاب۔ ڳالھ نال ڳالھ اے، ڳالھ اے، ڳالھ مثال اے، ڳالھ تاں مذکور اے، سچ اے یا کوڑ اے، سݨی میں ضرور اے۔ اللہ اللہ، ستیاں دی خیر تے جاڳدیاں دا بھلا۔ پلے رزق نہ ٻدھن ہرگز پکھی تے درویش، انہاں کوں تقویٰ رب تے جنہاں کوں، انہاں کوں رزق ہمیش۔ ہک ہائی بادشاہ، بادشاہ تاں اللہ پاک آپ اے، او ہک ٹوٹے زمین دا بادشاہ۔ سوہݨیا وسدا پیا ہا آپݨی رعیت دے وچ، تے وݙا بخت ہسی۔ اللہ دے ݙتے چار پتر ہس، تے چارے جیڑھے ہن نا، ایویں کہ ہک ٻئے توں ودھ کے سیاݨے ہن۔ اللہ بھانویں بہترین قسم دی شاہی پیا کریندا ہا۔ ہک ݙیہاڑا خدا دا تاں ہر کہیں ݙیوݨے، ہک ݙیہاڑے اللہ پاک نے اوندا روح قبض کر گھدا تے او ایں دنیا فانی توں کوچ کر ڳیا۔ پچھوں ایندے چار سیاݨے جیڑھے ٻچڑے ہن، او آکھے، پڳ دا حقدار توں ایں، او آکھے توں ایں۔ سارے وسیب، وزیر، مشیر، سارے نوکر چاکر کٹھے تھی ڳئے۔ ہاں بھئی، صلاح کرو کہ پڳ دا ولی وارث کون اے؟ انہاں آکھے، سئیں ڈاکٹر کاشف ریاض، چار سیاݨاں آلا قصہ گھتی ٻیٹھاں۔ تے انہاں آکھے، پڳ دا وارث کون اے؟ انہاں آکھے، پڳ دا وارث تہاݙا نکڑا نکڑا ٻال اے۔ خیر سئیں، نکڑے ٻال کوں اکھونے کہ توں ابے دا پٹکا ٻنھ۔ اوں آکھے، نہ ٻچڑا نہ، میں ایں قابل کوناں کہ میں ابے دی پڳ ٻنھاں۔ تے اتھوں دے جیڑھے دانشور ہن، او سارے کٹھے تھئے۔ انہاں ݙسا کہ ݙو شاہیاں چھوڑ کے نا، ٻارہاں کوہاں دی ہک شاہی ہوندی ہئی، تے اتھاں ہک سیاݨا رہندے، جیڑھا پورے علاقے دیاں، وسبے دیاں ستھاں بھندے۔ اوندے کولوں ونڄو، ونڄ کے گھتو ستھ، ول جیکوں او مقرر کرے، اوہو ساݙا بادشاہ ہوسی۔ بندے ٹر پئے، چار سیاݨے ٹر پئے، مارکا ویندے وڳدے اڳوں ونڄن، ݙیکھن تاں کیا ݙیکھن، چار پنج بندن تے ݙاچی ڳلیندے ودن سئیں۔ انہاں انہاں کول پچھے کہ تساں کوئی زناور تاں نہ ݙٹھا؟ انہاں آکھے، ݙاچی ہئی؟ انہاں آکھے، 100 فیصد ݙاچی ہئی سئیں۔ انہاں آکھے، اچھا اے ݙساؤ کہ بھئی ہک اکھ کولوں کاݨی ہئی؟ انہاں آکھے، جی 100 فیصد کاݨی ہئی۔ انہاں آکھے، اچھا اے ݙساؤ، ٻئے بھرا آکھے کہ بھئی کہ نہ اسی اتے ماکھی لݙا وداس؟ اوں آکھے، جی بالکل ماکھی لݙا وداس۔ ہک لت توں گڈی ہئی؟ اوں آکھے، 100 فیصد، ݙاچی ساری تہاݙے کول ہے۔ انہاں آکھے، ݙاچی ݙیو۔ انہاں آکھے، کاکا ساݙے کول تہاݙی ݙاچی کونی، تے تساں آپݨی ݙاچی ڳولو، اساں تہاݙی ݙاچی دے چور نئیں۔ انہاں آکھے، چنڳے بندے ہیوے، ساریاں نشانیاں آپ ݙتیاں وے، تے ہݨ آہدے وے ݙاچی ساݙے کول کونی۔ خیر سئیں، اوں آکھے، اچھا ڄلدے پئے فلاݨے بادشاہ کولوں، او فیصلہ کریسی۔ اگر ݙاچی ساݙے کولوں ثابت تھی پئی تاں اساں ݙاچی دے بدلے 10 ݙاچیاں ݙیسوں۔ مارکا ݙاچی آلی واہر ای نال ٹر پئی۔ ویندے وڳدے اڳوں ہک ٻئی واہر ٹکر ڳئی۔ انہاں ݙٹھا بندے آندے پئن ڈھیر سارے۔ انہاں انہاں کول پچھا بھئی مارکا خیر دا حال ݙیو، کݙوں آندے کݙے ویندے؟ انہاں ݙسا کہ بھئی اساں فلاݨے بادشاہ کنے ویندے پئے ہیں، اوندے کنے اساں ہک فیصلہ کرواوݨا ہے۔ تے اوں آکھے یار کوئی زنانی ݙٹھی ہئی تساں؟ ہک بھرا نکا نکا ٻولے۔ اوں آکھے گھروں رسی ودی ہئی؟ انہاں آکھے جی بالکل ٹھیک ہے، رسی ودی ہئی۔ ٻئے بھرا اوں آکھے کہ بھئی جیڑھا نا ٻال تھیوݨ آلا ہس؟ اوں آکھے جی بالکل ٹھیک ہے۔ ٻئے بھرا آکھے جو بھئی پچھا ٻال چھوٹے چھوڑ کے آندی پئی ہئی؟ اوں آکھے جی بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، انہاں آکھے اے ساکوں تریمت دا پتہ کونی۔ انہاں آکھے بندے دے پتر بݨو، یکیاں نشانیاں تہاݙے کول ہن، تہاکوں یکی ڳالھ دا پتہ ہے، بندے دے پتر بݨ کے تے ساکوں تریمت ݙیو چا، نہیں تے ݙوجھی ڳالھ کوئی نہیں۔ انہاں آکھے اساں فلاݨے ستھائیں کول ویندے پئے ہیں، تساں ساݙے نال لڳے آؤ، اگر تریمت ساݙے کن بݨے تاں اساں تہاکوں ݙیوݨ کیتے تیار ہیں، ساکوں کوئی گلہ نہیں، کوئی شکوہ نہیں، تساں ڄلو ساݙے نال۔ مارکا اے ٹر پئے۔ ہݨ سئیں پچھدے پچھدے اوں ستھائیں دی وستی اچ پہنچ ڳئے۔ اتھاں ونڄ کرانگی انہاں ہک ٻڈھڑی ضعیفہ ملی۔ اوندے کول پچھونے کہ اماں ݙے حال، تئیں اتھاں فلاݨے بزرگ جیکوں اساں ملݨے، ناں گھدونے۔ اوں آکھیا ارمان دی ڳالھ ہے، سال تھی ڳئے او شودا مر ڳئے۔ بڑے پریشان تھئے۔ ہݨ ݙاچی آلے کوں اپݨی پریشانی پئے ڳئی، تریمت آلاں کوں اپݨی پریشانی پئے ڳئی، انہاں کوں وی پریشانی بݨ ڳئی بھئی ایݙا پاندھی کیتوسے تے فیصلہ ساݙا کون کریسی؟ حال ایویں ٹرے تھوڑے جے اڳوں تے اڳوں انہاں کوں ہک نوجوان چھوہر مل ڳئی ہے۔ انہاں اوندے کول پچھے ٻچڑا اساں ایویں ایویں آئے ہاسے تے فلاݨے بزرگ کولوں فیصلہ کرواوݨ واسطے۔ او اتھاں آ کے پتہ لڳے بھئی مر ڳئے۔ اوں آکھے نہ نہ چاچا مویا کونی، اکھیں توں اندھا تھی ڳئے۔ کتھاں گھر ہسی؟ او سامݨے ٻیٹھک ہسی۔ اوں ٻیٹھک دے اتے منجڑی پا کے ستا پیا وے۔ ونڄن تاں مارکا کیا ونڄن۔ ہک موبائل دے اتے میݙا نیٹ ختم تھی ڳئے، معذرت خواہ۔ اچھا ونڄن ݙیکھن تاں کیا ݙیکھن، اتھاں ہک بزرگ ستا پئے۔ اوکوں ونڄ کے جڳائے نے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اوں آکھے ݙے حال۔ سئیں، اساں تاں ایݙی منزل کر کے آئے ہیں، اساں تیݙی وستی چ آئے ہیں، تیݙی وستی چ آݨ کے اساں پچھے کہ بھئی فلاݨا بزرگ، تے انہاں آکھے او دنیا توں لڳا ڳئے، اوکوں کوئی ݙو سال تھی ڳئے مر ڳئے۔ اوں آکھے اوں سچ آکھے، او میݙی ذال ہئی، میں اوندے کیتے مر ڳیاں۔ اچھا بھئی، مارکا بڑے حیران تھئے۔ اوں آکھے وت اڳوں میکوں ہک چھوہر ملی ہے۔ اوں آکھے بھئی مویا کونی، ہے جیندا، پر کجھ تقریباً سال کھن تھی ڳئے اکھیں توں اندھا تھی ڳئے۔ تھواکوں تاں اللہ بھانویں ݙسدی نہیں ہر شے۔ اوں آکھے سئیں او میݙی دھی ہئی۔ اوں وی ٹھیک آکھے جو میکوں پتہ لڳ ڳئے کہ میݙی دھی جوان تھی ڳئی ہے، لیکن میں اوندا کجھ نہ کر سڳیا۔ اوندی نگاہ اچ میں اندھا تھی ڳیاں جو میکوں اے وی پتہ نہیں لڳدا کہ میݙی دھی جوان تھی ڳئی ہے۔ مارکا قصہ چس ݙیندا پئے نا، قصے کوں وی شیئر کر چھوڑو۔ اچھا، مارکا اے ٻہہ ڳئے۔ ساراں توں پہلے اٹھے ݙاچی آلے، انہاں آکھیا پہلے ساݙی ست سݨو۔ اوں آکھے جی سئیں تساں سݨاؤ۔ انہاں آکھیا ایویں ایویں ݙاچی ساݙی ڳل ڳئی ہے، اساں ݙاچی ڳولیندے ودے ہاسے، اڳوں اے چارے بھرا ساکوں مل ڳئن۔ انہاں ساکوں آکھے کہ بھئی ݙاچی ہئی مادی ہئی، اکھ توں کاݨی ہئی تے اتے ماکھی لݙا ودا ہس۔ لت توں گڈی ہئی، اوہا تاں ݙاچی ساݙی ہئی۔ اے آہدن کہ بھئی ایویں ایویں ساݙی ݙاچی ڳل ڳئی ہے تے ساکوں پتہ کونی۔ اوں آکھیا اچھا ہک منٹ رک، میں انہاں کولوں پچھداں بھئی تساں کیویں تہاکوں پتہ لڳے کہ ݙاچی؟ انہاں پہلے ہک بھرا کوں چھوٹے کول پچھیا ہے بھئی توں حال ݙے بھئی تیکوں کیویں پتہ ہے؟ اوں آکھیا جی ہک پاسوں درخت کھادے کھڑے ہن، ہک پاسوں درخت کونن کھادے کھڑے۔ ݙاچی ہک پاسوں چردی ڳئی ہے۔ میکوں یقین تھی ڳئے ݙاچی دی ݙوجھی اکھ جیڑھی ہے او کاݨی ہے، نکلی ہوئی ہے، جو اوں پاسوں درخت ثابت کھڑے ہن۔ اے درختاں دے پتے ہکے سائیڈ توں کھاندی ڳئی ہے۔ میکوں اتھوں یقین تھئے بھئی ݙاچی جیڑھی ہے نا او کاݨی ہے۔ اچھا بھئی، ہاں بھئی، ݙوجھے کول پچھونے بھئی تیکوں کیویں پتہ بھئی مادی ݙاچی ہے؟ اوں آکھیا میں پیرا ݙٹھا ہے۔ بھرا میکوں آکھے زناور ہے، میں آکھے مادی ہے۔ جو پیشاب جو کریندی ہئی نا، او اوندے پیراں نال لڑھ کے آ ڈھاندا ہا۔ بادشاہ سلامت جے او ہووے ہا نا نر، تاں اوندا پیشاب دور ڈھاوے ہا۔ اے مادی ݙاچی ہے۔ واہ بھئی واہ۔ بادشاہ آکھے ٹھیک ہے۔ ہاں بھئی توں ݙسا بھئی تیکوں کیویں پتہ ہے بھئی ماکھی لݙا ودا؟ اوں آکھیا اتے جیڑھے نا درختاں کوں نا مکھیاں چمڑیاں پیاں ہن۔ میکوں لڳے کہ یا ایندے تے ماکھی لݙا ہوئے یا ایندے تے کوئی مٹھا لݙا ہوئے، مٹھی شئے لݙی ہوئی ہے۔ انہاں آکھے واہ بھئی واہ۔ اوں آکھے ہاں بھئی مارکا، ہݨ ݙسو حال، اے تھواݙے چور نئیں، ونڄو اپݨے چور ڳولو۔ مارکا اے ٹر بھڄ پئے بھئی ساݙا اے چور نئیں۔ ہݨ سئیں تریمت آلاں کول پچھا بادشاہ، ہاں بھئی تساں حال ݙیو کہ بھئی تساں کیا آہدے وے؟ انہاں آکھیا سئیں ساݙی زنانی ڳل ڳئی ہے، اساں اوکوں ڳولیندے ودے ہاسے، اڳوں اے چار بھرا ساکوں مل ڳئن۔ انہاں ساکوں آکھیا ہے، اساں انہاں کول پچھیا ہے، انہاں ساکوں حال ݙتا ہے پورا۔ ملک مقصود جگ بھرا۔ انہاں آکھیا بھئی تریمت ہے؟ اساں آکھیا ہے۔ انہاں ٻئے بھرا آکھیا کہ گھروں رسی ودی ہئی، صاف ظاہر ہے گھروں رسی آندی ہئی۔ ٻئے بھرا آکھیا جو پچھا ٻال آسی، ٻئے بھرا آکھیا جو بھئی ٻال ای تھیوݨ آلا ہس۔ بادشاہ سلامت تساں فیصلہ کرو، کیا اے سارے میݙے چور نئیں؟ بادشاہ آکھیا انہاں کول پچھدے ہیں۔ ہاں بھئی نکڑا، توں ݙسا بھئی تیکوں کیویں پتہ لڳے کہ بھئی تریمت دا ٻال تھیوݨ آلا ہے؟ اوں آکھیا بادشاہ سلامت اے پیشاب تے جو ٻیٹھی ہے نا تے ولا ایویں ݙوہیں ہتھ ٹیک کے اتاں اٹھی ہے تے میکوں یقین تھی ڳئے کہ اے جیڑھا نا اے۔ بابو چلو گھر، چلو گھر، چلو میں آ رہا ہوں، چلو شاباش۔ میݙی نکی جیڑھی ٻال ٻلوڑی ڳڑ دی روڑی آ وڑی ہے پروگرام دے وچ۔ اچھا بابا خاموش سے سنو، بابا کا قصہ سنو۔ اچھا سئیں مالکا، ݙوجھے آکھیا بھئی تیکوں کیویں پتہ ہے کہ بھئی گھروں رسی ودی ہے؟ اوں آکھیا پچھاں کھڑ کھڑ کے ݙیدھی آئی۔ تے تہاکوں کیویں پتہ بھئی تریمت ہئی؟ اوں آکھیا پیرا ترتیما ہا، یعنی ہک پیرے جتی پائی ودی ہئی، ہک پیرے کونہی پائی ودی۔ ساکوں یقین تھی ڳئے بھئی آئی جھیڑ کے تے اٻاہلے گھروں ٹری۔ اچھا، تے تہاکوں کیویں پتہ ہے بھئی رس کے آئی ہے؟ اوں آکھیا کھڑ کھڑ کے پچھاں ݙیدھی آئی۔ ساکوں لڳدا ہا کہ بھئی اے کہیں دی تانگھ اچ ہے، بھئی متاں میکوں پچھوں مناوݨ آوے۔ اوں بادشاہ ایں تریمت آلا جیڑھا کوں آکھا بھئی تہاݙے چور اے نئیں، تساں ونڄو اپݨی تریمت ڳولو، تساں لڳے ونڄو۔ ہاں بھئی توں کیویں آئے ودے وے؟ انہاں ݙسایا بھئی ایویں ایویں ساݙا پیو مر ڳیا ہے، فلاݨے بادشاہ دے اساں پتر ہیں، چار اساں بیٹے ہیں تے تخت کوئی نئیں سنبھلیندا۔ ہر بندہ آہدا ہے کہ بھئی میں ایں تخت دا حقدار کوناں، ٻیا آہدا ہے میں حقدار کوناں، ٻیا آہدا ہے میں حقدار کوناں۔ بادشاہ سلامت ہݨ تساں فیصلہ کرو کہ ساݙے وچوں تخت دا حقدار کون ہے؟ بادشاہ آکھیا تساں پچھا رہو، اڄ رات میݙے کول گزارو تے میں تہاݙا فیصلہ کریساں۔ گھر ڳیا، ونڄ کے دھی کوں یکا حال ݙتوس۔ دھی ایندی وت سیاݨی ہئی۔ اوں آکھا بابا اڄ رات انہاں کوں ٹکا تے ہر ہر بھرا کوں علیحدہ علیحدہ کمرہ ݙے، ہک ہک نوکر ݙے، انہاں دیاں فرمائشاں سݨ، وت اساں فیصلہ کریسوں کہ بھئی کون اڄ دا سیاݨا انہاں دے وچوں ہے۔ مالکا رات پئی تاں ساراں توں پہلے وݙے بھرا آکھا کہ قطری شراب دی مل پووے ہا تاں رات سکون دی گزر ونڄے ہا۔ تاں انہاں جلدی جلدی شراب دا بندوبست کیتا۔ اوں شراب پیتی۔ اوں آکھیا شراب چنڳی ہے پر شراب بݨاوݨ آلے نا ایندے ہیٹھوں ہݙی دکھدی رہ ڳئی ہے، اوندا ہماکا آندا ہے۔ او نوکر ڳیا، ونڄ کے اوں بادشاہ زادی کوں ݙسا۔ او اوں ویلے بھڄایا نوکر کوں، شراب بݨاوݨ آلے کول پہنچا۔ اوں آکھا کہ بھئی واقعی اوندی ڳالھ ٹھیک ہے۔ اچھا بھئی، ٻئے بندے آکھیا بھئی ٹکر ہووے، کھا کے سم پوواں۔ ٹکر مل ڳیا۔ جیلے اوں ٹکر کھادا نا، اوں آکھیا روٹی چنڳی ہے، لیکن ارمان ہے کہ روٹی چنڳی ہے، لیکن ڳݙھاں دے پیشاب دی بو آندی ہے۔ بھئی، او سئیں نوکر ڳیا، نوکر ونڄ کرنگیں حال حویلہ ونڄ کیتا بادشاہ زادی دے اڳوں، بھئی ایویں ایویں او ڳالھ کریندے ٻیٹھن۔ اوں آکھیا اچھا، اے ڳالھ وی نوکراں کوں سݙا پچھا۔ انہاں آکھیا واقعی اساں ایں کݨک دے وچ نا ڳݙھاں دا اول سٹا ہئی، او اے ڳالھ ٹھیک کریندا ٻیٹھے۔ ٻئے بھرا آکھا کہ میکوں کھیر دا ہک گلاس مل ونڄے تے میں پی کے سم پوواں۔ مالکا ایکوں کھیر پیش کیتونے۔ جیڑھے ویلے ایں کھیر پیتا نا، تے کھیر پیوݨ دے بعد ایں آکھیا یار بولی آلا کھیر ہے۔ بھنے ٻاہر، اوں ونڄ ݙسا بادشاہ زادی کوں کہ او تاں آہدا پئے کہ بولی آلا کھیر ہے۔ اوں آکھیا او سچ آہدا پئے کہ ساݙی ایں منجھ کوں بݨے ہوئے 7 مہینے تھی ڳئن، تے منجھ بڑی اصیل ہے جو اے ملدی رہ ویندی ہے۔ 100% اوندی ڳالھ درست ہے۔ اچھا مالکا، ہݨ نکا نکا پتر بچ ڳیا۔ اوں آکھا کہ میں کݙیں ساری زندگی کلا نہ ستا، تریمت توں بغیر میں نہ سمدا۔ انہاں اوں ویلے حکم جاری کیتا کہ جلدی توں پہلے ونڄو، ہک کنجری تریمت ڳول کے گھن آؤ۔ او تریمت مالکا ڳول کے گھن آئے۔ او جیڑھے ویلے اندر وڑی تاں چھوٹا شہزادہ اٹھی کھڑا۔ اوں ہتھ ٻدھے، اوں آکھیا مائی، میں اس طرح دا بندہ نہ ہاں۔ جیڑھے ویلے ڄماں تاں میں ماء دے کٹھے سمدا رہ ڳیاں، تے جیڑھے ویلے میں پرنیج ڳیاں تاں وت میں اپݨی ذال دی ٻانہہ اتے سمدا رہ ڳیاں۔ معذرت خواہ ہاں کہ میں ایہو جیہا بندہ نہ ہاں، تاں لہذا تساں دی مہربانی کہ تساں ایݙی محبت نال آئیاں وے۔ ہݨ سئیں اوں ویلے نوکر نے ونڄ کے اطلاع ݙے ݙتی کہ او تاں تریمت کوں ایویں ایویں آکھ کے تے سو پئے۔ سویرے ݙینہہ تھیا، بادشاہ چھوٹے سیاݨے دے حق اچ فیصلہ سݨا ݙتا۔ چھوٹے سیاݨے نے اونکوں آکھا، اوں آکھیا ڳالھ سݨ بادشاہ، سیاݨا توں ای ضرور ہیں، لیکن اے ڳالھ تیں آپوں نئیں کیتی، ایندا نکھیڑا تیکوں تیݙی دھی کر ݙتے۔ بادشاہ آکھیا، 100 فیصد ٹھیک ڳالھ ہے، میݙی دھی ماشاءاللہ سیاݨی اتنی ہے، اللہ بھاویں او ٻہوں سیاݨی سوڈی ہے۔ مارکا، اے اتھوں ول آئے اپݨے وطن تے۔ انہاں آ کے چھوٹے بادشاہ کوں ٻنھائی پڳ، او اتھاں کریندا ٻیٹھے شاہی۔ اساں اتھاں انہاں دا گھتی ٻیٹھے ہیں چار سیاݨاں آلا قصہ۔ قصہ ڳیا جھر کوں تے اساں ٻیٹھے گھر کوں۔ دوستو، ہکو کم کیتا کرو، ایں قصے کوں اپݨی وال تے شیئر کر ݙتا کرو، تاکہ زیادہ توں زیادہ ٻال ٻلوڑے، ڳڑ دے روڑے ایں قصے کوں سݨن۔ اے سرائیکی ماء ٻولی دا اے قصے، اے میں تہاݙے تک امانتاً پہنچیندا ں۔ یا مہربانی کیتی کرو کہ انہاں کوں محفوظ کر گھدا کرو اپݨی وال دے اتے۔ تے اقبال خان چانڈیہ سئیں، ٻہوں مہربانی سئیں تہاݙی، تساں پروگرام دی زینت بݨے وے سئیں۔ احمد خان سئیں، ماشاءاللہ آپ کی پیاری میٹھی میٹھی باتیں، سئیں ٻیٹی شکریہ سئیں۔ قمر سواگ صاحب ساݙے واسطے پھل بھیجی پئے سئیں، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے۔ کوئی نیٹ ورک دا اتنا مسئلہ ہے کہ یا تاں میسج آندے نئیں، جے آون تاں وت چار چار، چھی چھی، اٹھ اٹھ، 10، 10 کٹھے آندے پئے ہوندن۔ معذرت خواہ دوستاں کولوں۔ تیکوں یاد ہوسی تیݙے نال کتھائیں الواݨی ہم، تیکوں بھاݨی ہم۔ توں ہیرا ہاویں خوابیں دا، میں راݨی ہم، تیکوں بھاݨی ہم۔ تے نہ مالک ہم در تیݙے دی، نکراݨی ہم، تیکوں بھاݨی ہم۔ میکوں ڳالھا طارق تیں کیتے، جݙاں سیاݨی ہم، تیکوں بھاݨی ہم۔ تے او اپݨا حال نہ ݙیندا ہا، او میݙے حال تے کھلدا ہا۔ او کھل کھل کے ٻݙ ویندا ہا، ول ہوش سنبھال تے کھلدا ہا۔ تے میݙے موئے ہوئے مال کوں ݙیکھ کرائیں، میݙے موئے ہوئے مال تے کھلدا ہا۔ تے اڳوں آہدے سئیں، میکوں اشتر اڄ تئیں سمجھ نئیں آئی، او کیڑھی ڳالھ تے کھلدا ہا۔ ایک اور قصہ سنانا۔ انشاءاللہ، اے سرائیکی لوک قصے ہکے ݙینہہ دے وچ یکے قصے نہیں سݨائے ونڄ سڳدے۔ احمد خان صاحب، انشاءاللہ وت کݙیں ضرور سݨویسوں۔ آصف خان نواز کھرل صاحب، ساݙا انتہائی مٹھا بھرا ساݙے پروگرام دی زینت بݨے۔ اقبال خان چانڈیہ صاحب، ٻہوں مہربانی۔ احمد خان بھرا، انشاءاللہ زندگی رہی، تساں پروگرام وچ ریگولر آئے کرو۔ تہاکوں سرائیکی ماء ٻولی دے ٻہوں سارے میں قصے سݨویساں۔ پروگرام دے وچ سانجھ کیتی کرو، کوئی نہ کوئی فرمائش کیتی کرو۔ یار، ٻیا کجھ وی نیوے کر سڳدے نا، تاں کم از کم اے کیتا کرو کہ اپݨے جھا دا ناں، اپݨی وسوں دا ناں ضرور لکھا کرو۔ آصف نواز صاحب نے ساکوں 50 سٹار بھیجن سئیں، اساں انہاں دے دلوں بجانوں ممنون و مشکور ہیں۔ اللہ پاک انہاں کوں وسدا رسدا رکھے۔ یار، میں جتنا شکریہ ادا کراں اپݨے وسیب دے دوستاں دا۔ سردار آصف نواز کھرل سئیں، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے، اللہ تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے، اللہ پاک تہاکوں لوڑ دی تھوڑ نہ ݙیوے۔ آصف نواز کھرل سئیں دی نذر میں کریندا پیاں چار لائناں کہ جݙاں ڈھاݨا ہا ول ہوݙ کیہاں، پھر ہوندیں ہوئیں اݨ پھر ڈھہہ پئے۔ ایں ساوݨ کئے نئیں سوبھ ݙتا، کدی چھت ڈھہہ پئی، کدی در ڈھہہ پئے۔ تے تھاں تھپے کیا محفوظ کروں، ایویں سترا سودھا گھر ڈھہہ پئے۔ تے رت چوڳ وٹاوݨ آئی شاکر، ساݙی چنج پک پئی، ساݙے پر ڈھہہ پئے۔ آصف نواز کھرل سئیں، اساں دلوں بجانوں تہاݙے ممنون و مشکور ہیں کہ تساں ساکوں سٹار بھیجن سئیں۔ اگر کہیں ٻئے دوست کول سٹار دا آپشن موجود ہووے تاں او ساکوں ضرور سینڈ کرے۔ تہاݙے اے کہیں کم دے کوئی نی تے ساکوں انہاں دا نفع تھی ویندے۔ اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے، اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ کوئی فرمائش کریسو؟ ارسلان سواگ مسات جی، کمال ہے سئیں، اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے، میݙے سوہݨے مسات، میݙے مٹھے مسات۔ لوڑ دی تھوڑ نہ ہووے۔ اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ کوئی فرمائش کریسو دوستو، تاں پروگرام چس آلا بݨ ویسی۔ تاں ݙکھاں نال سکھاں دی جھونپڑی وی جلی اے۔ ذوالقرنین سکندر بھرا اڄ ساکوں تھل ثقافتی رنگ ون توں ٻہہ کے ݙیہدا ٻیٹھے۔ اڄ ایݙے بندے گھٹ ہن تے اوݙے بندے ڈھیر ہن۔ شاید اوں موبائل دے اتے کوئی نیٹ بہتر چلدا پئے۔ سجاد علی سومرو گڈو بیراج توں سئیں ساݙے پروگرام کوں ݙیہدا پئے۔ میں اے اجرک پیاں لہیندا، تہاݙے میسج نئیں پئے پڑھیندے۔ فاروق شیخ ساݙے پروگرام وچ لنگھ ڳئے سئیں۔ بہت خوب سئیں، اللہ پاک آپ کی فیملی کو خوش رکھے، آمین ثم آمین، جزاک اللہ۔ اللہ پاک تہاکوں وسدا رسدا رکھے، اللہ پاک تہاکوں کہیں کمینے دا محتاج نہ کرے۔ ݙکھاں نال سکھاں دی جھونپڑی وی جلی اے، مونجھ دیاں وراٹھیاں دی بھا ݙاڈھی ٻلی اے۔ ݙکھاں نال سکھاں دی جھونپڑی وی جلی اے، مونجھ دیاں وراٹھیاں دی بھا ݙاڈھی ٻلی اے۔ تے سونے رنگا دل میݙا مٹھی اچ پا کے، سونے رنگا دل میݙا مٹھی اچ پا کے، کھل کھل آہدا ہا۔